ଜୁହାର୍, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଉ ଆଜି କିନି ଚାଲୁନ୍ ବନାମା ପିଆଜର ଇଟା, ଯେନ୍ ତାର୍ ଡଣ୍ଢା ମାନେ ଥିସି, ଯେନ୍ ଫୁଲ୍ ହେଇଯାଇଥିସି, ସ୍ପ୍ରିଙ୍ଗ ଅନିଅନ୍ ଯେନ୍ଟା କହେସନ୍। ତ ତାର୍ ଗୁଟେ ରେସିପି ମୁଇଁ ଆପଣମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରମି। ତ ଇଟା କିନି ମୁଇଁ ଆଗରୁ ପୁରା ଧୁଇ ଦେଇଥିଲି, ଟିକେ ସଫା କରିଦେଇଥିଲି ବାଛି କରି, ଆଉ କାଟି ଦଉଛେଁ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି। ଦେଖୁନ୍, କିଏ କିଏ ଏନ୍ତା ବନାସନ୍ ଯେ ବତାବେ ତ କମେଣ୍ଟରେ। ଆଉ ଯେ ଯେ କିନି ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନାଇଁ କରି, ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ମୁଇଁ ନୂଆ କରି ଗୁଟେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଖୋଲିଛେଁ ଏଟା, ତ ଆପଣମାନେ ବି ମତେ ସପୋର୍ଟ କରୁନ୍, ଆଗକେ ନଉନ୍। ତ ଏଟା କିନି ମୁଇଁ ପିଆଜର ସେଟାକେ କାଟିକରି ରଖିଦେଇଥିଲି। ଆଉ ତାପରେ ଇନ ମୁଇଁ ନେଇଥିଲି ଆଲୁ ଦୁଇଟା, ଆଉ ଏଟାକେ ବି ସଫା କରି ଧୁଇ ଦେଇଥିଲି, ତାର୍ ଛାଲି ନାଇଁ ଛଡ଼େଇ, ତାକେ ବି ପୁରା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟି ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଗୁଟେ ଥାଲିରେ ପିଆଜର ତାର୍ ସେ ଡଣ୍ଢାକେ ଆଉ ଆଲୁକେ ରଖିଦେଇଥିଲି। ତାପରେ ଗୁଟେ ପାତାଲ୍ ଘଣ୍ଟା ନେଇଥିଲି ଇନ ବଡ଼ଟେ, ତାକେ ବି ପୁରା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟି ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଥାଲିରେ ରଖିଦେଲି। ତାପରେ ଏଛିନି କିନି ଆମେ ବାଟ୍‌ମା ମସଲା। ମସଲାରେ କିନି ମୁଇଁ 1 ଚାମଚ ଜିରା, 1 ଚାମଚ ସୁରସୋ ଆଉ ଲେସୁନ୍ ପାଞ୍ଚ ଛଅ କଲି ଆଉ ଶୁଖା ମିର୍ଚା ଦୁଇଟା ନେଇଥିଲି। ଆଉ ଟିକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେଇଥିଲି। ତାପରେ ଏଇଥିରେ କିନି ମୁଇଁ ଦେଇଥିଲି ହଲ୍‌ଦି ଚାମଚେ ଆଉ ଏଇଟା କଲର୍ ଯେନ୍ କାଶ୍ମୀରୀ ରେଡ଼୍ ଚିଲି ପାଉଡ଼ର, ତାର ସେଟା ଚାମଚେ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଯେନ୍ ବାଟିକି ରଖିଥିଲି ନା ମସଲା ବେସାର, ସେଟାକେ ଏଇଥି ଦେଇଥିଲି ସବୁକେ। ଆଉ ନୁନ୍ କିନି ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଚାମଚେ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଏଟାକେ ପୁରା ଭଲସେ ପୁରା କିନି ମିକ୍ସ କରିଦେମା, ସବୁକେ ମସଲା ପୁରା ମିଶବା ଯାକର୍। ଆଉ ଏଟା କିନି ମିଶେଇ କରି 5 ମିନିଟ୍ ବାଗିର୍ ଖାପିକରି ରଖିଦେମା। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ହେଇଯାଇଥିଲା ନ 5 ମିନିଟ୍। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଅଲଗେଇ ଦେଇଥିଲି, ପାଏନ୍ ଟିକେ ବାଗିର୍ ବାହାରି ଯାଇଥିଲା। ତାପରେ ଇନ କଢ଼େଇ ବସେଇ ଦେଇଥିଲି, କଢ଼େଇରେ ଟିକେ ଦେଇଥିଲି ସୁରସୋ ଟିକେ, ଆଉ ଏଛିନି ଆମର୍ ଯେନ୍ ରଖିଥିଲା ଏଟାକେ ଲଗେଇଦେମା। 5 ମିନିଟ୍ ବାଗିର୍ ରଖିଦେଲେ କିନି ସବୁଥିରେ ପାଏନ୍ ମାନେ ବାହାରି ଯାଇଥିସି। ତ ଏଟା ମୁଇଁ ଦେଇଦେଲି ତେଲ୍‌ରେ, ଆଉ ଭଲସେ ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଘୁଣ୍ଟା ଦେମା। ଆଉ ଏଟା କିନି ଟିକେ ବାଗିର୍ ଜହ ସୁରସୋ ଦେଲା ଏଟା ତ ବେଶୀ ଭାଜିଲେ ପିତା ଲାଗ୍‌ବା। ତ ମୁଇଁ 2-3 ମିନିଟ୍ ବାଗିର୍ ଏଟା ଭାଜି କରି କିନି ଏଥିରୁ ପାଏନ୍‌ଟା ଏଥି ଅଣ୍ଟି ଯାଇଥିଲା। ତାପରେ ଆମର୍ ସେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍‌ର କପ୍‌ରେ କିନି ଆଉ ଟିକେ ପାଏନ୍ ଦେଇକରି ସେଟାକେ ଲଗେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଏଟା କିନି ଆଲୁ ଆଉ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଉଇଲ୍ ପତର୍‌ର ସେଇଟା ସ୍ପ୍ରିଙ୍ଗଟା ଯେନ୍ ଥିଲା ନା, ସେଇଟା ସିଝବା ଯାକର୍ ଖାପିଦେଲି। 5ରୁ 7 ମିନିଟ୍ ବାଗିର୍ ହେଇଗଲା। ଦେଖୁନ୍, ଆଲୁ ଆମର୍ ସବୁ ସିଝି ଯାଇଥିଲା ନ। ଆଉ ଏଟା ହେଇଗଲା ରେଡ଼ି। ତ ଯିଏ ଯିଏ ନାଇଁ ବନେଇ କିନି, ଥରେ ଏନ୍ତା ବନେଇକରି ଖାଇ ଦେଖ୍‌ବେ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍‌ସି। ଆଉ ପ୍ଲିଜ୍, ଯିଏ ଯିଏ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ କିନି, ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍‌ଟେ କରିଦେବେ, ଆଉ ଲାଇକ୍‌ଟେ ଆଉ ଭଲ୍ କରି କମେଣ୍ଟଟେ କରିବେ। ତ ହେଇଗଲା ରେଡ଼ି। ଆଉ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଯେ ବତାବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓକେ ଇନୁ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ। ଯିଏ ଯିଏ ଲାଇକ୍ ନାଇଁ କରି କିନି, ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍‌ଟେ କରିଦେବେ। ଆଉ ଯିଏ ଯିଏ ନାଇଁ ବନେଇ, ଥରେ ଏନ୍ତା ବନେଇକରି ଖାଇ ଦେଖ୍‌ବେ। ବାଏ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ।